Sahabat YKB, senang kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Kotong perenungan saat ini diambil dari buku Renungan Wasiat Kekal yang dia pung judul Saat Angin Ribut Menerpa. Berdasarkan Matius pasal 8 ayat 23 sampai ayat 27. Ayat renungan ada di ayat 26. Sebelumnya, mari kotong berdoa. Tuhan, Bapa yang ada di dalam surga, saat ini Tuhan, kotong semua mau mendengarkan firman Tuhan. Karena itu kotong mohon biar Tuhan sendiri yang mau berfirman untuk kotong. Amin. Matius pasal 8 ayat 26. Dia omong sang dong bilang, "Kenapa ko bosong pana'u, bosong yang kurang percaya?" Ais itu ju Yesus hardik ame itu angin dan itu dano, ju itu dano manjadi tenang sakali. Sodara-sodara, hidup ni son sama ke kotong pi maso di rumah makan. Jadi kotong mau makan apa na, tinggal pilih sa. Sonde o. Banyak kali apa yang kotong mau itu son terjadi. Dan apa yang kotong son mau malah itu yang terjadi. Nah, dalam kotong pembacaan hari ini jelas, murid-murid Tuhan Yesus dong son harap akan terjadi angin ribut yang makmiu. Jadi dong pana'u mo mati. Ko itu angin ribut, tofan, galombang, firuk ame sang dong pung parahu na. Jadi dong lari sala-sala ko pi kas bangun Tuhan Yesus. Nah, te Tuhan Yesus marah ko togor ame sang dong, "Hai, ko bosong pung son percaya lai, pung pana'u lai." Kenapa? Ko Tuhan Yesus ada dalam perahu. Dan sebelumnya Tuhan Yesus baru sa puji ame sang perwira Romawi yang kafir karena dia percaya sang Tuhan Yesus. Jadi dia bilang, kalau Tuhan Yesus mau sa, semua akan terjadi. Nah, sodara-sodara, kalau kotong mau jujur, kotong ju sama ke murid-murid Tuhan Yesus. Biar kotong tau Tuhan Yesus hadir di dalam kotong pung hidup, ma kotong ju sering pana'u kalau angin ribut makmiu datang ko mau firuk ame sang kotong. Padahal kotong tau Tuhan Yesus hadir dalam kotong pung hidup. Nah, apalai kalau angin ribut tu akibat kotong pung salah sendiri. Salah pi ame orang pung hak, salah pi goda ame orang pung bini, salah pi goda ame orang pung laki, salah pi bamake ola. Nah, kalau itu bikin angin ribut bisa datang firuk ame sang kotong, karmana o kotong bisa minta tolong sang Tuhan? Pasti kotong harus bertobat, harus mohon pengampunan sehingga badai akan berlalu. Karena Tuhan Yesus son pernah kas tinggal sang kotong. Amin. Mari kotong berdoa. Terima kasih Tuhan, saat ini Tuhan kas ingat kotong semua bahwa Tuhan selalu hadir dalam kotong pung hidup dan sonde pernah kas tinggal kotong dalam keadaan apa sa. Kuatkan iman percaya dari kotong semua Tuhan, supaya kotong pung hidup semakin berarti untuk Tuhan dan untuk banyak orang. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.